Ako gali si punong barangay kang Barangay Tatoy, nagapasalamat kami kay responsableng gobyerno nga ginapangunahan ni Richard S. Garin Jr. nga nagatugro kang mga benepisyo kag mga project rugya sa amun nga barangay. Ang una nga ginhatag niya sa amon amo ang canalization project nga sa diin nagaprotekta sa mga pumuluyo para sa mga baha, para kag indi maaksidente kay tama kadalum ang amo ra nga gintugro nga proyekto sa amon, madalum nga kalog. So, na-finish namon ina. Lawa-Binhi sa Sitio Guisian, kag ang mga project nga makarsadahan didto patukad sa ibabaw sang Sitio Guisian, nga para makabiyahe man ang mga pumuluyo sang matawhay, kay nami run rigto hay kay duro ang semento, sementado run hasta rigto sa palab-ot sa may Bangladan. Ako gali si Vicente Prindon, dya sa Sitio Guisian, Barangay Tatoy, Miagao, Iloilo, isa ka chairman sa kadya nga asosasyon sa kadya nga sitio, no? Sa pagpatigayon kadya nga mga proyekto o likuton, no? Nagapasalamat gid ako, Mayor, no, Richard Garin, nga sa amun gid nga sitio nga dya nakabenepisyo ang ana nga programa. Amo dya ang proyekto kang atun nga pinalangga, no, nga mayor sa banwa kang Miag-ao, para nga manami kag masulhay ang pagto pabalik kang atun mga pamuluyo rugya. Buhay run dya nga handum, halin pa sa mga mal-am namun kang una, kaulang-ulangan namun naghandum nga makarsadahan ang Sitio Guisian, palapos sa Barangay Bangladan. Gapasalamat kami kay Doc Nanay kag kay Engineer Tatay nga nami amon karsada kag tawhay ang paghakot namon ka baras. Salamat gid kay Doc Nanay kag Engineer Tatay sa pagpatigayon sa karsada sa Sitio Guisian. Thank you gid. Kag subong man may mga AKAP kami nga ginahatag sa amon, ang DOLE TUPAD nga ginatugro sa mga pumuluyo nga nakatugro kang mga benepisyo kag mga ano sa amon nga mga pumuluyo rugya sa amon barangay. Gapasalamat gid ang mga pumuluyo, paagi sa akon, ginapasalamatan namon ang mga responsableng gobyerno nga naghatag sa amon sang pribilehiyo nga mataw-an na kami kang mga proyekto nga makapatawhay sa mga pumuluyo. Miag-ao palangga ta, progreso padayunon ta. Miag-ao palangga ta, progreso padayon pa. Miag-ao palangga ta, progreso padayon ta. Kon palangga mo ang Miag-ao, ang progreso padayunon ta.